Reserse Narkoba Polres Pamatang Siantar manangkup 65 halak sipangke dohot sigadis narkoba andorang sian bulan 1 sahat tu bulan 3 taon 2021 on. Na 65 halak on ditangkup sian 42 parkara, jala opat sian na 65 halak on parsikola dope. Mangihuthon hata ni Kapolres Pamatang Siantar, Amang Boy Sutan Binanga Siregar, di ari Jumat tanggal 19 bulan 3 na salpu, adong dapot ni polisi 1.144,9 gram ramba ni sibolis naung mahiang, 351,3 gram sabu dohot 52 butir pel ekstasi. Tu na 65 halak on diampehon polisi do pasal 114 ayat 2, subsider pasal 112 ayat 2 Undang-Undang Nomor 32 taon 2009. Marhite pasal i tarancam do diuhum 20 taon hurungan na 65 halak i, jala na ummotik i ma uhumna 5 taon hurungan. Jadi, jumlah LP yang kita terima, yang kita dapat 42 kasus dengan tersangka 65 orang, dan semuanya memang sekarang laki-laki, 65 orang. Kategori dari 65 orang ini adalah sebagai pengedar dalam pasal 111, 112, 114 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2009, ancaman hukuman paling singkat 6 tahun dan paling lama 20 tahun. Hatiha i didok Kapolres do nuaeng on paresoon ni polisi Lapas Pamatang Siantar. Alana marhite barita na sahat tu polisi, adong do mandokkon na godang narkoba di lapas na saleleng on. Sian Siantar, Tim Toba TV mambaritahon.